La EPSI Anas Wayuu le informa a la comunidad en general que ya están disponibles las vacunas contra COVID-19 para la población de 55 a 59 años y de 50 a 54 años, únicamente para quienes tienen comorbilidades como la hipertensión, diabetes, insuficiencia cardíaca o renal, VIH, cáncer, tuberculosis, EPOC, asma, obesidad, arritmia, discapacidad intelectual, trastorno bipolar, autismo, desórdenes neurológicos, síndrome de Down, enfermedades isquémicas y fibrosis quística. Acércate a tu IPSI primaria con el fin de optimizar el proceso de tu vacunación. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSI kat Anas Wayuu aküjasü sümüin wayuu süpüshua sünain eeitpain tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajua COVID-19 münakat. Napüla na wayuu eekai 55 nouyase sünainmüin 59, otta na eekai 50 nouyase sünainmüin 54 juya, tü napülajatü ne'e na eekai ayuulin, maa aka na ayuuikana sütsüin naa'in, suukalakana nasha, eekai ayuulin napana, na kanainkana tü VIH münakat, eekai cáncerrüin, eekai kamüsooinain, kakue'ein naa'in, eekai kaüsüin otta eekai amüloulin nekiiru'ut, otta eekai kanainin wanülüü eekai eein ne'e. Jürütka'apa sulu'umüin tü ji'raje'erülikat süpüla maalüinjatüin jünainüin tü makuunakat. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashi waya suulia o'ttaa tü aleeyajua COVID-19 münakat.